Anja All India Radio Itanagar Dibrugarh dunga pajik sam samla fai Kaman kin program fola dunga tarik 2 halut lai ka lawan 2026 ke dunga lai kusong krai mang bisam som masong. Grat song san kset ka gyat chunim. Miss Manami Miyol Gamling wi nga hawai kin Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General K T Patnaik ka Land of Rising Sun jawan award phi ka dunai ka dat la dat sil thau ka. Ura jan award jan wan hi tamai tanza hi nia tairing set kat mun jawan nyu that mun dunai ka thau ka ta ura jan ka mesa jan wan tairing tanza tamai tanza tairing kat mun ali nil juli li puri mun sa. Ura wi nau wi pai mun jawan niam le Assistant Professor RGU hai mun ja ke ka tu phi hi niam le jan award phi li dunai ka dat la dat sil thau ka. Ura jan award jan wan wi tamai tanza hi tairing rak mun sut mai mun jai mun tu phi hi mang ne tai than la ke ka mun jawan tu phi hi ura rak mai G20 Summit ura C20 Summit ura niam le His Holiness at Dharamshala niam le hai celebration sam mun jawan hai nai kachin ka mun jawan tu phi hi kin Arunachal pui ka mang kamai ka mun jawan tu phi hi jan award phi ka ta dunai ka dat la dat sil thau ka. Lakin Arunachal Pradesh lik shau mok nan jong jong dom jam than witi ta phai ta phi hi kin nga hawai Assam Rifle nang Arunachal Pradesh Police nang ru nei ka niam le Wangcho Colony Khonsa Tirap District hai kanan song jawan ni shau ka tau donai ka dat la dat krai thau ka. Ura jan lang shau ka tau wan song jan san wan kanan song jan wan NSCN-K Niki Sumi dom dom jam san song ra le gak sam shau ka tau le wan niam le Wingan Agan 33 years ra Johnny Riba 21 years ra niam le Raja Piu Kitchen Kete un jam san wi shau ka tau donai ka dat la dat sil thau ka. Ura jan shau ka tau un jawan wi niam le jan wi shan tu phi kan tau shan tu phi an sa ro mai kam kan tau jawan tangin ta that tu phi hi wan niam le Arunachal Pradesh Police wi Khonsa Tirap District wi phi ka tau donai ka dat la dat sil thau ka. Ato kin 2027 anja alak niam le census saman tu phi hi house listing nang housing census field operation dom dom jam nga hawai shuru samla donai ka dat la dat sil thau ka. Ura jan operation anja an wan pui ra an lai tarik hingyap mo mo samang donai ka thau ka tau na dat la dat sil thau ka. Ura nga hawai Dibang Valley hai district administration san ka niam le jan shuru ko ka tau ura jan house listing nang housing census 2027 un jawan Circuit House Anini hai samla donai ka dat la dat sil thau ka. Ura jan samla tu phi hi hai shau mo Arunachal hi gat krung kam tu phi hi kam krung hi jan ta kat samang un jam hi gat song gu song san wi na nya niam le ka wat hu tau hai la kam lam kat hu tau jam san wi set sat phi chuning ka ra niam le wi jan sak wa hai la song bo un jawan ne ngin chuning donai ka thau ka tau na dat la dat sil thau ka. Ura jan pang mi ngin na ka niam le hira lai chu ai khai ning donai ka thau ka tau na dat la dat sil thau ka pang jan wan song wat bo ngin na chu lai chu ta khai na ta kai te ka tau na dat la dat sil thau ka. Lakin India lak tu pang wai pui pang wai paperless judiciary system samla un jawan niam le Sikkim lak samla donai ka dat la dat sil thau ka. Ura jan samla donai ka Sikkim Chief Minister Prem Singh Tamang ka kre ka donai ka dat la ura jan le nga hawai to lak shau mo judiciary kam hi court hi kam lam sam jawan paper lam kra mang niam le computer lak pyong samang ura jan lai jan wan niam le Chief Justice of India Surya Kant ka ne kre ka ura jan samla tu phi hi shau mo gat song gu song kang ahi mangin ma tha chong dom jam san ka ta kset samang donai ka thau ka tau da sil thau ka. Ura niam le US Israel nang Iran nang ai kram dom jawan tu phi nga wa Iran ka jan ta ai jan ta phai tu phi hi wal jan ta phai tu phi hi lai tha pom jawan wi kin hai la Donald Trump US President ka ma thak ka donai ka dat la dat sil thau ka. Ura jan lang thau tha ka rak mai ki ka shau mo tu kai ka ning ta phai tu phi hi ura to mai thak chi tha ning hi ke nai to kai sai ta phai ma chen mang ura ti nang chi thong thai donai ka thau ka dat la dat sil thau ka. Ura jan samla tu phi hi nga hawai state media ka confirm ko ka niam le jan wan ti rang da phro mang hi West Asia lang na ti krung samang donai ka thau ka dona dat la na krai thau ka. Niam le West Bengal hai niam le assembly election sam nung jawan tu phi hi hai gak lukin sam hai ai kro nei ka vote okset masam tha tu phi set sam chen tha tu phi hi un ja vote un jawan to la ta tau un jawan tu phi hi to repolling dom dom jawan bra 15 booth niam le lek samang ro nei ka dat la na sel tha ka. Ura jan wan rang ra baji 7 le ka aphro ra baji 6 mo samang donai ka thau ka tau na dat la ura jan shau mo Assam nang West Bengal nang le election sam nung jawan tu phi hi wan ta achät un jawan anja an lai tarik 4 ra achät mata done ka dat lana chil thau ka. Ra anja an lai tarik 4 ra vote achät mata un jawan tu phi hi gat chong kuchong nia shau ma giat ma cham ra anja giat chini done ka takai te ka tau da dat lana chil thau ka. Ra Meteorological Center Itanagar ka niam le yellow alert un jawan niam le kin Arunachal Pradesh le wang ka chan so mang tu phi hi Lower Subansiri, Lower Siang, East Siang, Lohit, Namsai, Changlang, Longding district le wang so mang un ja an district an san wi wan niam le yellow alert phi ka ta done ka khai thau ka ra. Alak wang wa tek ka chan so mang un ja lang wan niam le Papum Pare nang, Anjaw district nang wang so mang kin Anjaw hane wang tai ka chan so mang hin gat chong kuchong. Hira kai sai ma tut tai cha ka yu ni ra tai ne tai me loi me ne tut me ran mi tai me loi me ne sit run ne ka thai sning done ka takai te ka tau done ka dat lana chil thau ka. Ra to Kman kin lai ko song an cham lak phela to kin Kman tan jai. Gia chuning jai mang.